Видза оланныд, дона кагульничаяс. Ыста тіянлы пӧсь чолӧм Кулӧмдін сиктсянь. Менӧ шуӧны Гичева Елена Дмитриевна. Ме уджала театральнӧй кружокӧн юрнуӧдысьӧн посни челядькӧд. Найӧс ме велӧда радейтны театр сідз, кыдзи радейта сійӧс ме. Велӧда радейтны чужан му, пыдди пуктыны коми кыв. Челядь пӧвстын и комияс эмӧсь, и рочьяс, и быдӧн найӧ пиысь велӧдӧны коми кыв. А ме велӧда наясӧс пыдди пуктыны да вылӧ донъявны чужан кывнымӧс, сылысь мичсӧ да мыла шыяссӧ. Ме зэв ёна радла, кор челядьлӧн артмӧ и кор найӧ восьтӧны аслыныс выльторъяс. А сідзкӧ и луныс муніс бура да колана ногӧн. Мыйсӧ сӧмын ми огӧ пуктылӧй садйын? Быдсяма мойдъяс, висьтъяс, кывбуръяс. Радейтам челядькӧд пуктыны Соло баблысь мойдъяс: «Сямтӧм ош», «Нерсьысь баля», «Ёмалӧн пиньяс» да мукӧд. А «Ёма баба» ворсӧм тӧдӧны став миян челядь да быд занятие вылын корӧны сыысь ворсны. Нуӧдам папъяскӧд да мамъяскӧд гажъяс: «Поле чудес», КВН да мукӧд праздникъяс. Но ме кӧсъя висьтавны, кыдз ми дзоля челядькӧд пасъям чужан лунъяс. Кутшӧм нӧ гаж челядьлы меддона да медся виччысяна? Дерт жӧ, тайӧ чужан лун. Быд кага радпырысь виччысьӧ козинъяс, бурсиӧмъяс, уна ворсӧм. И миян коллективкӧд чужис мӧвп дасьтыны проект, мед челядьлысь чужан лун пасйыны садйын. Проектлӧн шӧр могъяс: нуӧдны гажъяс ӧтвылысь бать-мамъяскӧд, ёнмӧдны ӧтвылысь удж, козьнавны челядьлы бур настроение, отсавны наяслы творческӧя воссьыны. Медводдзаӧн думыштім да гижим тематическӧй программаяс. Сідз ми мӧвпалім и «Мича райда», «Менам чужан лун» да сідз водзӧ. Нӧшта думыштім, кыдз позьӧ юӧртны бать-мамлы. И вот став дасьтӧмъяс колины бӧрӧ. Пиратъяслӧн чужан лун нуӧдім медводдзаысь. Бӧрйим костюмъяс, мичмӧдім зал, корсим да думайтім ворсӧмъяс да колана реквизит. И вот тайӧ луныс воис. Медводдза петкӧдчис пират да Ёма баба. Найӧ вочаалісны гӧсьтъясӧс. Ворсӧдісны да гажӧдісны став челядьсӧ. Уна вӧлі ворсӧм да йӧктӧм. Кор юӧртім бать-мамъяслысь, мый чужан лун позьӧ нуӧдны комиӧн, мукӧд повзисны, мый оз сэтшӧм интереснӧя мун, кыдз роч кыв вылын. Но кор нуӧдім медводдзаысь пиратъяслӧн чужан лун, челядь висьтасисны куш бур кывъясӧн. И миян воссис ас кылӧм, и мӧд чужан лун «Дзоля райда» ӧти кагуклы мамыс сразу жӧ и окотапырысь сӧгласӧ воис. Бур лун, дона нывкаяс да зонкаяс! Ми радӧсь, мый талун пасъям чужан лун миян дона Кристиналысь. Татшӧм кывъясӧн ми вочаалім став гӧсьтъясӧс. Тайӧ гаж вылын ми бӧрйим мича дзоля райдаӧс, именинницаӧс. Став челядькӧд ми йӧктім, коми ворсӧмъясысь ворсім, шен йӧктім, сьылім частушкаяс. Ок, кутшӧм гажа вӧлі! А миян гаж вылын кӧ бать-мам да ыджыд мамъяс кӧсйӧны ворсыштны, менам эм коми караоке программа. Гырысьяс тӧдмавны долженӧсь коми сьылан кывъяс. Некымын нота серти: «Марья моль», «Паськыд гажа улича» да «Шондібан» да мукӧд мича да лывкыд сьылан кыв кывзӧны да сьылӧны челядь мамъяскӧд. Миян чужан лун гажъяс вылын челядь ворсӧмӧн творческӧя воссьӧны, тӧдмалӧны уна коми ворсӧмъяс да сьылан кывъяс, тӧдмалӧны уна выль кыв, ыджыд мам да ыджыд батьяслысь традицияяс, пӧль-пӧчьяслысь кад дырйи йӧктӧмъяс. И кор вӧзъян нуӧдны кагалысь чужан лун садйын коми кыв вылын, ӧні оз повзьыны, да унджык бать-мам отсасьӧны, участвуйтӧны асьныс. И ми кутам водзӧ вӧзйыны, мӧвпавны унджык гажъяс миян чужан коми кыв вылын.